منگلا ڈیم او سائیں پار نظر اچھنا ہوسی ہے، او تاں اس ویلے بالکل ہی سکا ہوا ہے۔ اے کلمے دیاں تکو بہت ساریاں چادراں نظر آئی رہیاں۔ اے کسا دربارا پروں یا کسا قبرستان پروں چادراں جڑیاں ہیں جی او ساریاں رڑھی تے اتھے آئی گیاں۔ مندر نی جی صورت حال ہے جی اس ویلے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ باقی او تکو جڑی جا سائیں نظر آئی رہی ہے جی، اتھے آ جی دلدل، جس نے اندر جڑی چیز جانی نا تاں مڑی تاں باہر واپس نہیں اچھنی ہے۔ چاہے او چھوٹی ہوئے چاہے بڑی ہوئے، اندر گئی تاں باہر واپس نہیں آئی۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت ہی پھر حاضر ہاں جی ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ اگر اج اساں موسم تکو جی، موسم جڑا ہے جی اج صحیح سوہنا بنتا جی، ہلکے ہلکے جھاڑ ہے۔ تے موسم ادھروں جڑا ہے جی او تاں بالکل ہی صاف ستھرا ہے۔ مین کہ تازے تازے جھاڑ چڑھی رہے۔ پہلوں جسا میں آیا سا اس ویلے تاں دھپ چڑھی سی ہے، تے ہن جڑے ہیں جی او جھاڑ بننا شروع ہوئی گئے، بارش اچھنے آلی ہوئی گئی ہے۔ اج اس نہیں اچھن گی بارش، او تاں ذرا لیٹ ہی اسی ہے، جسا اس نا ٹائم ہوسی ہے۔ تاں باقی اس ویلے میں کس جگہ موجود ہاں جی؟ اے دربار ساں تکی تاں پچھانو کہ میں کس جگہ موجود ہاں۔ جی بالکل، اس ویلے میں موجود ہاں جی سیاخ نے مقام پر۔ اے جی سائیں دربار دسی ہے جی، اے کھنیارا شریف ہے۔ پچھلے دیہاڑی جس طرح میلہ بھی ہویا سی ہے۔ باقی جڑا سیاخ گراں ہے جی او اے دکھ اپر نے ساں کی ہلکا ہلکا نظر آئی رہیا سی ہے۔ باقی جڑا ہے جی او بوٹیاں نے نیچے آیا، تے کچھ گراں جڑا ہے جی او ادھر ہے۔ باقی جڑا سیاخ گراں ہے جی او نیچے اس وجہ سوں نظر نہیں آئی رہیا، جڑا اچا ہے او ہے نظر آئی رہیا ہے۔ اے ساں کی روڈ نظر آئی رہی ہوسی ہے، کچی روڈ۔ اس کچی روڈا پر اس ویلے خاکا ریت پئی ہوئی ہے۔ اے ہے جی ٹریک ریس، کتیاں نی ٹریک ریس، اے اتھا ایک نویں بنائی گئی ہے۔ اجے اس پر ماہے دے کتے شتے دوڑے تے کونی ہے۔ فی الحال تو منجھاں گائیاں اتھے ہی دوڑنیاں آیاں۔ تے کتیاں جسا ریس ہوسی ہے تے اتھا کتے شتے دوڑسن نا، تے باقی جڑی عوام ہے جی او سائیڈاں کھلی سکنی ہے، انہاں واسطے بھی اتھا کافی جگہ وغیرہ چھوڑی ہے۔ سائیڈاں ساں تکنے سو کافی اتھا انہاں جگہ چھوڑی ہے۔ اتنی روڈا واسطے جگہ نہیں چھوڑی جانی ہے جتنی اتھا کتیاں ٹریک ریس تے چھوڑی گئی ہے۔ تے اے ٹریک ریس جڑی ہے او اگوں شروع ہونی تے ادھروں پھری نا تے او اگے تک جانی ہے جتھا پاپا ہور ہے۔ کافی لمبی لین ہے اتھا، کافی لمبی لین ہے۔ اتھا بندے دوڑن تے انہاں نی بس ہوئی جائے، کتے ذرا دوڑنے والے ہوسن تے انہاں نی بس نہیں ہون گی۔ او پھر ذرا پچھے جانے ہوسن تے سہے نے شکار کرنے واسطے تے انہیں تھکاوٹ کیا ہوسی ہے۔ باقی اساں نظر اچھنا ہوسی ہے جی منگلا ڈیم نا ایریا۔ منگلا ڈیم نا پانی جڑا ہے جی او بالکل ہی سکی چکیا۔ ساں کی او نظر بھی نہ آئی رہیا ہوسی، اگر نظر اچھنا بھی آ نا جی ذرا ک نظر اچھنا ہے۔ آنے منگلا ڈیم نا پانی لینا اتھا بہت بڑی دلدل بنی گئی ہے، جس نے وچ بندہ جائے، جانور جائے، کوئی چیز جائے جی او اندر جانی ہے، مڑی تے باہر کونی اچھنی ہے۔ تے کافی گائیاں منجھاں جڑیاں جی اتھا گیاں تے مڑی تے واپس نہیں آئیاں۔ تے منگلا ڈیم او سائیں پار نظر اچھنا ہوسی ہے، او تے اس ویلے بالکل ہی سکا ہوا ہے۔ پتہ بھی کونی چلی رہیا کہ منگلا ڈیم اتھا ہے یا کونی۔ تے باقی راستہ جڑا ہے جی او بہت ہی خطرناک ہے۔ اتھا تساں کی بٹے ہی نظر اچھنے ہوسن، اور کوئی چیز نظر کونی اچھنی ہے۔ تے اس وجہ سے موٹر سائیکل جڑا ہے جی او بھی میں اپر کھلائی آں۔ میں اتھا موٹر سائیکل سلپ ہوئی گیا نا تے میں نیچے ہوساں تے موٹر سائیکل ماڑے اپر ہوسی ہے۔ تے پھر بندہ بھی لوڑنا پیسی ہے کہ موٹر سائیکل ماڑے اپر لے تے پھر میں باہر نکلاں تے تساں واسطے ویڈیو بناں۔ تساں کیا سوچنے ہو اس جگہ موٹر سائیکل چلی سکنا؟ می تاں کونی لگنا اتھا موٹر سائیکل چلسی، اگر چلسی بھی نا تے سلپ ہونے نا بہت بڑا خطرہ ہے، بہت زیادہ خطرہ ہے۔ اگر سلپ ہوئی گیا نا تے اتھا بندہ بھی کونی اچھنا۔ ایسا تکی کنو جی کتنا اتھا ویرانا ہے، پہاڑ ہے، تے پہاڑاں چ بندہ اپر چڑھسی ہے تے پھر کسے آواز دیسی ہے جی، اچھو ہے، ماڑی ہیلپ کرو ہے، ماڑی مدد کرو ہے، میں اتھا ٹیپے آنے تے مکی چاؤ ہے، باہر نہ کڈو ہے۔ منگلا ڈیم نے ایریا جی، کسے بندے نیاں گائیاں اتھے چری رہیاں جی۔ اتھے سائیں پلونی نظر اچھنی ہوسی ہے، سبزہ نظر اچھنا ہوسی ہے، گائیاں اتھے لگیاں وا، چرا شرا کری رہیاں تے انجوائے کری رہیاں۔ گائیاں منڈی بھی اپر چائی تے نہیں تکی رہیاں کہ کوئی بندہ اتھے آیا تو اسی تکی ہونا۔ اتنیاں بزیاں کھانے چ، اتنیاں بزی ہیں نا، کیونکہ اتھے پلونی جڑی ہے جی او اتنی زیادہ نا، اتنی زیادہ ہے، میں نا گائیاں اتھے رجن نہیں گیاں۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی گیا جی منگلا ڈیم نے پانیا نے کول۔ پانی جڑا ہے جی او سارا اس سائیڈ ہے، میرپرا نی طرف۔ باقی جڑا ڈڈیال نا ایریا نا جی او سارا ہی سکی گیا۔ پانی چلا گیا جی منگلا تے باقی ڈڈیال ہو گیا جی خالی۔ اتھا پانی جیسے ہی لتھا جی اتھا بننا شروع ہوئی گئی دلدل۔ دلدل اک بھی نہیں ہے، مختلف جگہ بڑیاں۔ اج جس جگہ اساں موجود ہاں جی او جگہ ہے جی، اے اساں مندر تکی تے پچھانو ہے جی کس جگہ موجود ہاں۔ جی بالکل اساں موجود ہاں جی سیاخ نے مقام پر۔ اتھا آنے سن دلدل ہے، دلدل میں جلاں چیک کراں۔ آنے اس دلدل نے اندر بندہ جائے، منجھ جائے، گاں جائے، اونٹ جائے، او اندر جلاں، میں جلاں چیک کراں کہ واقعی دلدل ہے یا کونی۔ دلدل نا جیڑا ایریا ہے نا جی، او نیچے اتھا جانے بھی 5 منٹ لگی جاسن ہے۔ باقی اساں کی اتھا ہی کلمے آلیاں بہت ساریاں چادراں نظر آئی رہیاں۔ اتھا اک چادر نہیں ہے، کوئی تقریباً 20، 30 چادراں اساں کی اتھا نظر آئی رہیاں۔ جسلے منگلا ڈیم نا پانی چڑھیا جی اپر، اے کسا دربارا پروں یا کسا قبرستانا پروں چادراں جیہڑیاں ہیں جی ساریاں رڑھی تے اتھا آئی گیاں۔ اے تساں تکو، اے چادراں جیہڑیاں ہیں جی ہن اتھا نیچے پیاں ہویاں۔ تے باقی او پرے تساں تکنے ہوسو، اتھا وی تساں کی چادراں نظر آئی رہیاں ہوسن، تے اے دا تساں تکو تے اتھا وی چادراں وغیرہ نظر آئی رہیاں۔ باقی چاہی نا کہ اے چادراں اساں اتھوں چاں جی، کسے سیف جگہ رکھاں، کسے قبرستانے پر رکھی اوڑاں یا کسے دربارے چ اے چادراں رکھی اوڑاں۔ ہن اتھا اتنیاں زیادہ چادراں جی، اتنیاں زیادہ چادراں آئیاں کہ بندہ اسی کلیاں چائی وی نہیں سکنا۔ تقریباً کوئی تروڑا ہووے نا تاں فر بندہ انہاں کی چائی سکنا ہے۔ پر کلیاں ہن جانیاں وی نہیں، کیاں کہ موٹر سائیکل میں جا کھلائی آیاں، او جا بہت اپر کھلائی آیاں۔ اے پورے تروڑے سوں وی ماڑے خیال اچ زیادہ ہی آں۔ ادھر وی چادراں آئیاں، اودا وی چادراں آئیاں، تے ایدا وی چادراں آئیاں، تے او اپر وی چادراں آئیاں۔ اے تاں صرف او جگہ ہے جتھا میں اے چادراں تکیاں، ہور کہ پتہ اتھا کتنے ایریے چ اس طرح نیاں چادراں پیاں ہوسن، کلمے آلیاں، جنہاں نی اتھا بے حرمتی ہونی پئی ہے، اتھا نیچے پیاں ہویاں۔ اے چادراں تاں میں تکی جلیاں، انشاءاللہ فر میں مڑساں تے انہاں چادراں کی کسے تروڑے چ باہنا تے کھڑساں جی کسے سیف جگہ، کسے دربارا پر رکھساں، کسے قبرستان چ انہاں چادراں کی رکھساں تاکہ چادراں جیہڑیاں ہن جی کسے سیف جگہ رہن، اتھا نیچے نہ پیاں رہن۔ باقی تساں تکو جی، منگلا ڈیم نے ایریے وچ زمین جیہڑی ہے جی او پھٹنا شروع ہوئی گیا، کریک پینا شروع ہوئی گیا اس وچ۔ اجے زمین گلی ہے، جسلے سکی نا تے اس نا جیہڑا ویو بنسی نا جی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت بنسی ہے۔ تکی تے دل خوش ہو جاسی ہے۔ اجے زمین گلی ہے تے اتنی سوہنی لگنی پئی ہے، جسلے سکی ہے تے فر تے میں چار چاند لگی جاسن اتھے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی اس ویلے میں پجی آیا جی سیاکھ مندرے کول۔ اے تساں تکنے ہوسو، تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے جی مندر۔ پچھے جے اساں آئے ساں تے اساں تساں جا چیک کرایا سی نا مندر، او اتھوں اپروں چیک کرایا سی کیونکہ اس ویلے پانی جیہڑا سی نا جی او چڑھیا سی ہے، لتھا ہویا نہیں سی ہے۔ اج اساں موقع لگا ہے کہ تساں کی اے مندر اساں پورا چیک کراں اور اندر جائی تے چیک کراں۔ باقی باہر تساں صورت حال چیک کرو جی، اے مندر جیہڑا ہے جی فل ڈیمیج ہے۔ اے تساں تکنے ہوسو اس نے کچھ حصے جیہڑے ہیں جی او نیچے ٹٹھے، تے کچھ جیہڑے ہوسن جی او ملبے نے نیچے وی ہوسن۔ تے باقی اس نے اپر تساں تکنے ہوسو اے پلستر وغیرہ جیہڑا ہویا اس نا جی او وی ہن لہنا شروع ہوئی گیا۔ باقی اے مندر جیہڑا ہے جی تعمیر اے نکیاں نکیاں اٹاں نال ہویا۔ اے تساں تکنے ہوسو، اے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن۔ باقی اس نے اندر تساں اگر مسالہ چیک کرو، مسالہ جیہڑا ہے جی اے سیم ٹو سیم اسے طرح ہے۔ باقی اس نے اندر جا چونا استعمال کیتا گیا، سیمنٹ استعمال کیتا گیا، سیم ٹو سیم اسے طرح استعمال کیتا گیا جسے قلعیاں وچ استعمال کیتا جانا ہے۔ تے باقی اس سائیڈ جیہڑا ہے جی پلستر تھوڑا ٹھیک ہے، پر ادھروں جیہڑا ہے جی او تھوڑا زیادہ ڈیمیج ہویا۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو اے حصہ جیہڑا ہے جی اے نیچے ٹہی پیا اس نا۔ اے جا ماڑی سائیڈ ٹٹھا نا، اے سائیڈاں تساں نظر اچھنا ہوسی ہے۔ جا شیڈ وغیرہ بنتا ہوا اتھوں ٹٹھا۔ اے حصہ صرف اتھے ہی نہیں ٹٹھا، اے تساں تکنے ہوسو اتھا وی تساں کی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے دیواراں جیہڑیاں اسن جی اے اتھے اسن، اے تساں تکنے ہوسو ملبے نے اندر آئی گیاں۔ ماڑے خیالے اس نا حصہ جیہڑا ہے سی جی ادھر اوڑے نہیں ایسی ہے، اس جگہ وی ایسی ہے، کیاں کہ تساں تکنے ہوسو اے جی چیز لگی رہی نا، اے تساں کی چھت نظر آئی رہیا۔ اے صرف اسے طرح کھلا اپر نہیں سی ہے، بلکہ ماڑے خیالے کافی اس نا حصہ سی ہے۔ اے تساں تکنے ہوسو فرنٹ پر اس نا کتنا حصہ جیہڑا ہے جی اتھے نیچے پیا ہوا ہے، فل ٹہی پیا پانیاں نال۔ ذرا اس نا زور برداشت نہیں کری سکیا، تساں تکنے ہوسو کتنیاں کتنیاں بڑیاں دیواراں جیہڑیاں ہیں جی او اتھے نیچے ٹٹھیاں ہوئیاں تے اس نا کوئی حال نہیں ہے۔ تے باقی تساں تکنے ہوسو فرنٹ حصہ اس نا ہے جی، او وی فل ڈیمیج ہے، جس طرح سائیڈاں ڈیمیج ہے۔ اے تے ہن تساں پتہ لگنا ہوسی ہے واقعی جیہڑا ہے جی اتھے اگے اس نا حصہ ہے سی، کیاں کہ تساں تکنے ہوسو اتھے شیڈ وغیرہ بنتا ہے، ڈیزائننگ وغیرہ بنتی ہوئی ہے۔ ظاہر ہے اتھے اگے وی حصہ ہے سی ہے، اے پانیاں نی وجہ سوں جیہڑا حصہ ہے نا جی او ٹہی پیا ہے۔ نہ صرف ادھر سی ہے بلکہ ادھر وی ہے سی ہے اگے حصہ۔ تساں تکنے ہوسو اس نیاں دیواراں جیہڑیاں ہیں جی او کافی دورا تک پیاں۔ مین کہ صرف ایہا حصہ نہیں سی ہے، ہور وی حصے اس نے ایسے نے جیہڑے ڈیمیج ہوئی چکے اور نیچے ٹہی پے۔ ہن اندر جلنے آں تے تساں کی اندرونی اس نا ویو چیک کراں، تے اندرونی ویو تساں چیک کرو جی۔ اے تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن جی الماریاں ٹائپ جگہ۔ اتھا ہن کوئی چیزاں شیزاں رکھنے آستے اتھا انہاں بنائیاں، تے باقی ادھر وی ہے، سامنے وی آئیاں۔ تے باقی اپرا ویو تساں تکو جی، اپرا ویو جیہڑا ہے جی او نظر تکو نہیں اچھنا، ڈیمیج ہویا ہوا سارا۔ تے اے جیہڑا ہے جی مندر اندروں تھوڑا ہویا تے باہروں زیادہ ڈیمیج ہویا۔ تے تساں تکو اے دیواراں جیہڑیاں جی ساریاں اس نیاں ٹہی پیاں۔ نقش و نگار تساں تکو اے، نقش و نگار تساں کی او دکھ نظر اچھنے ہوسن۔ اس چیزا پر اے پھل ٹائپ بنتے ہوئے، ڈیزائننگ وغیرہ بنتی ہوئی ہے جیہڑی اکثر دروازیاں نے اپر بنائی جانی ہے۔ اے تساں تکو پوری دیوار جسلے ٹٹھی نا، اکے واری ٹٹھی ہے۔ تے کچھ حصے اس نے اے دکھے جی، اے کوئی چیزاں جیہڑیاں جی پلر ٹائپ ہیاں، اے وی اتھے نیچے ٹہی پیاں۔ پانی نا زور برداشت نہیں کری سکیاں تے ڈائریکٹلی نیچے آئی گیاں جی۔ اے تاں فرنٹ حصہ سی اس نا، تے باقی سائیڈ آلا حصہ اس نا تساں تکو، اے تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے، جس طرح اس پرلی سائیڈ سر سی ہے، اسے طرح اس سائیڈ سر وی اے نیچے ٹٹھا ہے۔ مین کہ اے مندر جیہڑا ہے سی جی او چھوٹا نہیں سی ہے، کافی بڑا سی ہے۔ ظاہر جی اے بانے جیا علاقہ ہے سی نا جی او بہت بڑا سی ہے، چھوٹا نہیں سی ہے۔ ظاہر ہے مندر جیہڑا ہویا سی او چھوٹا تاں نہیں ہون گیا، بڑا ہی ہویا ہوسی ہے۔ اے ہے کہ وقت نال اے چھوٹا ہونا گیا ہے۔ مندر نی جیہڑی صورت حال ہے جی اس ویلے بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ باقی جیہڑے اس نے سیاس نے جی او نیچے ٹہی پے، بن ٹہی پے، پانیے نی وجہ سوں۔ ذرا پانیے نا زور برداشت نہیں کری سکیا تے ڈائریکٹلی نیچے آئی گئے۔ تے باقی او پار تساں تکنے سو وچ تساں کی نظر اچھنے سن جی کھنجوراں نے بوٹے۔ اے ڈنڈے جے تساں کی نظر آئی رہے جی، اے کھنجوراں نے بوٹے ہونے سن۔ تے بہت ہی پرانے بوٹے ہونے سن۔ جسلے منگلا ڈیم چڑھیا نا، اے کھنجوراں نے بوٹے اتھے ہی رہی گئے، انہاں نیاں نشانیاں اجے وی اسے طرح ہی جسے 60 سال، 70 سال پہلوں سی ہے۔ سٹل اسے طرح ڈنڈے کھلتے ہوئے اتھے۔ اس ویلے سی ہے کہ انہاں پر تھوڑی ہریالی سی ہے، سبزہ سی ہے، ہن ہے کہ تھوڑے سکی گئے۔ ظاہر اے پانی نے اندر رہن تاں او سکسن ہی ہے نا جی۔ اتھوں جائی رہیا پانی، تے پانی کدھر جائی رہیا جی؟ منگلا ڈیم نے وچ۔ پھر پانی جیہڑا ہے جی، او واپس آسی ہے تے کتھے جاسی ہے جی؟ منگلا۔ باقی او دیکھو جیہڑی جا تساں کی نظر آئی رہی ہے جی، اتھے آ جی دلدل، جس نے اندر جیہڑی چیز جانی نا، تے مڑی تے باہر واپس نہیں اچھنی ہے۔ چاہے او چھوٹی ہوئے، چاہے بڑی ہوئے، اندر گئی تے باہر واپس نہیں آئی۔ کشتیاں والے جنے وی سامنے اتھوں نسی گئے کہ نہ اتھے تکی آئے دلدل۔ او اپنیاں کشتیاں اتھا چھوڑی نہ نسی گئے جی، کسے سیف علاقے، تے مڑی تے اتھا کونی آئے۔ اے اتھا انہاں کشتیاں جنیاں پیاں ہون جی، تقریباً مہینہ ہوئی گیا اتھا پیاں واں، تے او مڑی تے بندے اساں نہ تکے تے نہ ادھر آئے۔ اتھا میکی بہت ہی نایاب چیز تے اک نوی چیز نظر آئی ہے۔ تساں کی نظر اچھنیاں ہوسن چٹیاں چٹیاں سپیاں، اس ویلے گندیاں ہوئیاں واں۔ تے انہاں کی صاف کرو جی، انہاں نیاں بڑیاں بڑیاں چیزاں بننیاں یا۔ تے میں تکے جی آرٹ نیاں چیزاں انہاں بننیاں یا۔ اس تو بعد زیور وی انہاں بننا ہے۔ لوکاں نیاں میں بالیاں تکیاں انہاں بنتیاں، لوکاں نے میں لاکٹ تکے جی بنتے ہوئے انہاں۔ ہور بڑیاں بڑیاں چیزاں بننیاں جی انہاں۔ جنہاں اپنا زیور بنوانا جی، تاں بنوائی کنو۔ کل منگلا ڈیم چڑھی گیا نا، تاں پھر اے سپیاں وی کون لبنیاں۔ اسے ویلے لبسن، جسلے منگلا ڈیم نا پانی لہی جاسی ہے۔ جی ماڑے دوستو، فائنلی ہن ٹور جیہڑا ہے جی ساڑا گھرے نی طرف ہے۔ تاں آخری واری تساں تکی کنو جی منگلا ڈیم نا ویو۔ منگلا ڈیم نا پانی جیہڑا ہے جی، او سارا اس سجی سائیڈ ہے، کھبی سائیڈ جیہڑا ہے جی، او ساری دلدل ہے۔ میں تکی آیا جی دلدل، دلدل جی میں تکی نا جی، او دور ہی تکی ہے، کول جان نہیں ہویا۔ میں وی ڈرنا رہیا، اے نہ ہوئے میں وی اندر ہوئی جاں تاں مڑی باہر نکلنا نہ ہوئے۔ او وی کافی دور سی ہے، پچھے جیہڑی ہے سی نا جی، او سی ہے گلی جا، تاں پیر خراب ہونا، لتاں خراب ہونا، تاں میں آخیا چلو جی اتھے ہی بس ہوئی گیا، اس تو اگے میں نہیں جانا آ۔ سنی تاں ویسے وی ڈر لگنا سی، میں سمجھا کوئی پانی سکی گیا ہوسی، پانی جا سکا کوئی نہیں، اتھا پانی گلا ہی ہے، تاں پھر میں ایہہ آخیا کہ اسی کی دوروں کور کیتا جائے، کول نہ جایا جائے۔ باقی سا پانی سکا کوشش کرساں اتھا جاواں، حالات تک ہن دسنے کہ پانی اتھا سکسی ہے، کہ پانی مختلف جاواں سوں واپس جائی رہیا، پھر ظاہر ہے او دلدل جیہڑی ہے جی او گلی رہسی ہے، سکن نہیں گئی ہے۔ باقی تساں تکی کنو جی سارا ایریا، اے جیہڑا ہے نا جی، اے منگلا ڈیم نا، اتھا تک پانی جانا، او اپر تساں تکسو پہاڑی دندی تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے، اتھا تک منگلا ڈیم نا پانی جانا ہے۔ تے باقی اگر تساں موسم تکو، موسم جیہڑا ہے جی ہن صحیح بارشاں دا بنی گیا دستی۔ جسلے میں آیا ساں اس ویلے جھڑ کون بنتا سن، تساں کی وی دسیا سی، اس ویلے جھڑ بنی رہے سن، اک سائیڈ سن۔ تاں ہن پورے اسمان پر جھڑ ہی جھڑ ہوئی گئے۔ تاں میں وی نسنے نی کوشش کری رہیا کہ گھر جلاں، اے نہ اتھے ہی پھسی جاں، بارش ہوئی گئی تاں اتھا کوئی کھلنے نی جگہ وی کونی ہے۔ ادھروں منگلا ڈیم نا پانی اور دلدل، تاں ادھروں بارش، اے دوئے کٹھے ہوئی گئے نا، تاں پھر دلدل نے اندر میں چلا وی جاساں، چاہے میں جتنا مرضی ہے بچنے نی کوشش کراں۔ جی منگلا ڈیم نے ایریے چ کجھ قبراں، اے کوئی چھ قبراں ہیاں جی، ترے ادھر ہیاں تے ترے ادھر ہیاں۔ میاں قطب الدین وفات جیہڑی ہے جی، او 1953 نی ہے۔ اک قبر جیہڑی ہے جی، او 1920 نی وی آ۔ اے عبدالکریم، او محمد دین، میاں قطب الدین، اے 1920 نی انہاں نی وفات ہے۔ او ماڑے خیال جیہڑیاں قبراں ہوسن جی، انہاں سوں وی پرانیاں ہوسن۔ باقی ایریا تساں تکی کنو جی کتنا بڑا ایریا ہے، اور منگلا ڈیم نا پانی او اپر نکیاں تک اتھا جانا ہے۔ باقی جیہڑا ایریا سیو ہونا جی، اے اپر تساں کی پہاڑی پر نظر آئی رہیا ہوسی، اے ایریا سیو ہونا، کیونکہ او ایریا جیہڑا ہے جی او بہت دور ہے اور اپر ڈھکی نے ہے، تے اس وجہ سوں او ایریا سیو ہے، ڈیمے چ نہیں اچھنا۔ باقی ہن جلنے جی گھر، جلدی جلدی قدم تھوڑے تیز کری کننے، کیونکہ بارش نے جی چانس بننے پے نے جی، او زیادہ بننے پے۔ ہن جیہڑے چانس لگی رہے نے جی، او میکی جیہڑا ہے 100 نے 100 لگی رہے۔ تے آخری ویو تساں تکی کنو جی سیاکھ نا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ سیاکھ گرائیں نی، اس ویلے جیہڑا میں نیچی جا کھلتا ہاں، پھر وی ویو جیا لگی رہیا جی، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت لگی رہیا۔ کیونکہ فرنٹ جیہڑی جا ہے نا جی، او اونچی ہے، تے میں نیچے ہاں، تے ویو جیا لگسی نا جی، او تاں خوبصورت لگسی ہے۔ تے باقی ہن جلنے آں گھر، ویڈیو نا کرنے آں اینڈ، کننے آں تساں سوں اجازت۔ اس دعا نے ساڑی خدمت ہی، نئی نئی ویڈیو کنی تاں حاضر ہونے ساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔